نی بلتی یُولی فیسپا جوان کُن دوسے شانگ بیوس۔ زیرے نہ سبق سنی پو ن٘تی علمی کسانگ بیوس۔ سنی خش نہ گلوک پو کھورے چک چک پو لبزانگ بیوس۔ پھرمی یُولی می سکور بالا لاقی ن٘تی کھانگ بیوس۔ نی بلتی یُولی فیسپا جوان کُن دوسے شانگ بیوس۔ وخ مید نی دینگ دُوکسے نہ نمزو گورے سونگسید۔ پھرمی یُولی لاقپِنگ نُو ن٘تانگ سخ بورے سونگسید۔ شوقپا نہ ن٘تی شوقگو یونگی سی زگورے سونگسید۔ چھقفی ن٘تی شوقگو تھُودے شوق بل بیاسے پرانگ بیوس۔ نی بلتی یُولی فیسپا جوان کُن دوسے شانگ بیوس۔ سیس مورژی لہ برکت دوسے نمزینگ لینے مید ہے۔ چھون دُوکسے نہ روزی یری فہمینگ مینے مید ہے۔ ہمت بیاسے کھور کھولی بُوہمینگ تنے مید ہے۔ کلتھس پو لہ مشکل کشا منتخ لینے برانگ بیوس۔ نی بلتی یُولی فیسپا جوان کُن دوسے شانگ بیوس۔ نی تانگ سی داد مین تانگ مہ بیس یہ زیرے۔ جو داد مین می طریقہ مین ہے۔ ایتا غوری ہنا بیاس۔ خسمبا لغزیما فوقسے تما پو تھلے سونگسے۔ خسمبا لغزیما فوقسے تما پو تھلے سونگسے۔ پو سومی زلا یودپی پوچک پو برالے سونگسے۔ ژھخ مولچھی فوسے فسخ پی پینو سا یلے سونگسے۔ لو چھونگ فا نہ ژوخ یان٘ی مہ چھونگ ما دونو کانگ بیوس۔ نی بلتی یُولی فیسپا جوان کُن دوسے شانگ بیوس۔ برق لا یان٘ی ٹوق بو زیرے ٹوق بو مہ می گوے اِن۔ رگیامسو لا یان٘ی لق بو زیرے لق بو می گوے اِن۔ برق لا یان٘ی ٹوق بو زیرے ٹوق بو مہ می گوے اِن۔ رگیامسو لا یان٘ی لق بو زیرے لق بو می گوے اِن۔ ن٘یسے فنگ فیدے مِندوق تھوسے چھق بو مہ می گوے اِن۔ شول فوق فژے دون لا ینگی مِندوق تھوسے فنگ بیوس۔ نی بلتی یُولی فیسپا جوان کُن دوسے شانگ بیوس۔ تھق یُول زیرے یُول پو لا ن٘تانگ نی سُو سی رگنگ مید۔ نیوڑی نہ کُشُو سترگہ چُولی ینگ سُو سی سپا مید۔ برو چھنگ نہ ژژے میونی دوسے اید بیاسے زانگ مید۔ کھسکت پو زیرین دُوکسے نہ ایسکت پو نہ جانگ بیوس۔ نی بلتی یُولی فیسپا جوان کُن دوسے شانگ بیوس۔ برہانی سنینگ نُو یتان٘ی مے فُوسے گار گوید۔ کھرق روس ن٘تی چِک دُوکسے نہ گنگسے بیاسے گار گوید۔ اے نہ بیاسے اونگفو لہ یتان٘ی ژوسے چا گوید۔ ژِنگ بر نہ کبر گو پو دونو یان٘ی سی نانگ بیوس۔ نی بلتی یُولی فیسپا جوان کُن دوسے شانگ بیوس۔ محمد آل محمد بلندتر صلوات۔